เสียเด้อ จิบอกว่าจงัดไปรูปเนี่ยสำคัญแรง สำคัญอันน่ะ มองจีวัดก็พุทธเจ้า แมนเนาะ สำคัญเพราะไปเนาออแรง แมนเนาะ บืนออนไฮบืนวอบุญวอตุกวอเนี่ย เกิดวัดเกิดวาก็เพราะเนาเสร็จ แมนเนาะ อานุอาแม่มาไฮก็อาศัยเนาเต แมนเนาะ นั่นแหละ เจอเนี่ยจึงอธิบายเพิ่มเติมไปเนาะ เกิดปะนายออปะนายซำ ดำเนินดำเนิน มองก็เคยจีวัดอยู่แล้ว ก็เลยอธิบายเพิ่มเติมเนาะ เนาไปรูปเนี่ยคือตัวแทนของพุทธเจ้า ตอนเนาตังกัว เนาก็ตังมาไฮก็เกิดปะเติน แมนเนาะ ไม่ก็บุญเบียกก็ตันแค่เนาะ บุญเกิดรูป เกิดพุทธรูป เกิดนากีนาแน่เนาะ แล้วก็บืนจำปะฮ์ บืนบุญนะ เรื่องเนาไปเกิดไปเนี่ยนะ นึงพระไตรปิฎกนะ คัมภีร์เนาะ เนาไปอีนางมวยกี เนากัวตอนนะ มุมไฮเฮย แต่เนาญวงไฮดูนแล้ว จนบันทึกกัวนึงพระไตรปิฎกนะเนาะ กัวนึงพระไตรปิฎกปุ๊บ เนาก็พระพุทธเจ้าปรินิพพานจีแล้วนะ เนาก็เกิดบอนวอบุญ เกิดเจดีย์ เกิดอึงหางพุทธเจ้านะ พระบรมสารีริกธาตุ เนาก็กวยเตยก็จีวอบุญ จีจำปะฮ์เจดีย์นะ กวยเตยจำปะฮ์เจดีย์ เนามุมไฮปะเกิดเจดีย์ มาจำปะฮ์พุทธรูปเนี่ย แมนเนาะ จีวัดก็จำปะฮ์พุทธรูป ก็กงดงก็ เกิดพระก็กราบ อันนี้เกิดรูป อันนี้ก็จำปะฮ์เนี่ย จำปะฮ์เนี่ยเฮย กัวตะไงออเนี่ย ออยัดก็จำปะฮ์เอง จำปะฮ์ดูดู ตาไปมองจำปะฮ์มวยพันดอก บืนมวยพันเลย อาเลิวเลย เนี่ยโจแนะนำออนมอง เนี่ยไฮซิเตออนจงัดเอ เกิด ประเทศทิเบตประเทศมวย เนาจำปะฮ์กลึงดอกแรง เนาโจจำปะฮ์บอนประเทศอินเดียเลย เนาจำปะฮ์เนากันเดือน เนาตะฮ์แทตะฮ์ไท โจซุ โจจำปะฮ์นะ มันจำปะฮ์ธรรมดานะ จำปะฮ์พวกทิเบตนะ จำปะฮ์แรง ไม่ไฮ ทั้งจะทั้งเตย จำปะฮ์แต่มันไปจำปะฮ์แบบมอบกายถวายชีวิต แล้วมอบทั้งจะทั้งเตย แซงจำปะฮ์ แซงแซง แล้วก็จะเป็นจำปะฮ์กุยดองเลย เนาโจประเทศเนาะ ประเทศทิเบตมา เนาโจจำปะฮ์อินเดีย บอนพระเจ้าตรัสรู้นะ แล้วก็จำปะฮ์ จำปะฮ์ปืน จำปะฮ์ตะไงเตาะตะบือ พักพัก จำปะฮ์ต่อเรื่อยๆ เนาไปจำปะฮ์บางทีเกิดหมื่นเกิดพัน หรือจำปะฮ์ตามอายุ แต่มันโจมาเนี่ย อาแม่อานุแซมซายเนาฝากโจเสร็จเลย แต่จำปะฮ์ตามอายุ จำปะฮ์ตะไงเตาะตะบือเลย จำปะฮ์จนโอ้ย ทั้งแบบถวายชีวิตนะ ถวายจำปะฮ์แบบอย่างศรัทธาแรง พอจำปะฮ์นะ มั่นใจบืนบุญนะ ไอก็บืนบุญเลยนะ นะ เรื่องที่เล่า แมนเนาะ เนาไปเนี่ย อีนางมวยนะ อีนางมวยเนาเนี่ยนะ นั่นนะ เนาวอมะเนาะ อีนางมวย เนาพื้นที่อายุเลย เนาทุกข์ญากนะ กวยเตยแอเปียลบัว แมนเนาะ เปียลซำซำ พวงมาลัยนะ จีถวายเจดีย์ เนาเกิดเจดีย์นะ แล้วก็ปะเกิดมะเนาะ ทุกข์ญาก แมนเนาะ แล้วก็ตะไงมวยเนาะ ยะฮ์จีปะตะฮ์เปียลอานอง เปียลอานอง ปอนเปียลตอนแต่ ปะตะฮ์เปียลไอเกินเกินนะ แมนเนาะ ไอเนาจีเปอะ ไอซำแตรยปะฮอม แมนเนาะ พอแตรยปะฮอม เนาก็คึดนึงโทะตัวเอง นึงเมืองตัวเองเกิดเจดีย์ กวยเตยแอเปียลบัวจีจำปะฮ์ กวยเตยเกิดเปียลอาโตะฮ์จีจำปะฮ์ แต่เนาตะไงเนี่ยแตรยปะฮอมเปียลอานองเวย ก็เลยตะเปียลอานอง แล้วก็จีตั้งใจที่จิบูชาเจดีย์นะ สมมติเจดีย์กัวทางวัดไม่ไฮ ทั้งหมดไป แล้วก็ยะฮ์จีทางเจดีย์ แมนเนาะ ปะฮอม เนาก็คึดไปซิแอเปียลอานองเนี่ยเฮย จีจำปะฮ์เจดีย์ จีบูชาเจดีย์นะ ก็ยะฮ์จี ยะฮ์จีตันดีกะนา ดองเตาะเจดีย์ ตะนาแตรยโกเจ็ลเนาะ โกนะ ก็ปันเต แต่ทุกส่วนกลึงนึงปันแตรยปีดอกนะ โกทีเจ็ลคือโกไอห่วงกอน แมนเนาะ คือโกกอนญอม โกกอนญอมเนี่ย ปกติกัน ตริง ไอปะเจ็ลตริง ไอห่วงกอนนะ แต่คันกวยเตยจีเนียดลึม อาจอม เนาะ จีก็ซิปวย แมนเนาะ คันอาจอแอมปลันเติน แต่กวยกะไปฮะ ปะเติน แมนเนาะ แตรยเจ็ล เจ็ลก็กวยกะไปเนาะ เจ็ลจนแตรยแลฮ์เลย เจ็ลแตรยบอนนาบอ เจ็ลแลฮ์เลย อีนางเนี่ยก็ดองจีจำปะฮ์เจดีย์เตนะ คึดกันยะฮ์ไป ยะฮ์ทีจิจีบูชา จีดองเตาะเจดีย์ แลฮ์ญวง พอแลฮ์จีเตาะฮ์ จีเกิดบอนสวรรค์ สวรรค์บอนนาเติน สวรรค์บอนพระอินทร์กัวเติน ดะฮ์ทีแรง ชั้นที พอเกิดสวรรค์ก็ไอซอฮ์บอนสวรรค์ เนาไปสวรรค์ สมมติไอสวรรค์เดินกัวนั่นแหละ ไอซอฮ์ระเทียเลย ฮอนปุ๊บปุ๊บ ปืดเกิดดุงเกิดวิมานเนี่ย เทวดากวยเกิดปืดเลย มันเกิดกอนงาย เกิดกวยปืดเลย เกิดนางฟ้าเลย อีนางเนี่ยจีเกิดนางฟ้า พอเกิดนางฟ้า เกิดแดนสวรรค์ของพระอินทร์ พระอินทร์ปือ อ้าว เนี่ยซอฮ์ระเทีย โอ้ ซำแรงนะ ปือเนาไปวิมาน ดุงเทพธิดาเนี่ยเหลืองเหลือง สีเหลืองนะ เปียลอานอง แมนเนาะ แต่พอไอเกิดสวรรค์ ไอสีเหลือง เหลืองทิพย์ แมนเนาะ เหลืองทิพย์ ไอเหลืองแล้วก็เลื่อมนึงนะ เลื่อมมาบมาบ พระอินทร์ ระยิบยับเฮย เนาเตเยีย แมนเนาะ แล้วเคยนะ เนาเล่าออนจงัดบ่ ว่าเลื่อมระยิบยับก็ นะ พระอินทร์ก็เปิด เนาก็นึงโทะเนาไม่นะ ก็จีต้อนรับ แมนเนาะ จีต้อนรับ แล้วก็มอฮ์ นางเทพธิดามอง โอ้ย ดุงมองนะ ซำเหลือ แสดงว่ามองเกิดบุญกลึงเนาะ ซิเกิด จีเกิดตะไมเนาะ แล้วก็มอฮ์นั่นเอง แล้วก็มอฮ์ มองวอบุญเนาะ เตไฮเนียะ เพื่อไฮอนุโมทนาสาธุนึง เนาก็ไปยะบืนอนุโมทนานึงกวยเตย บืนออบืนซำ แมนเนาะ อันนั้นเนาไปมุทิตาจิตนะ นึงเทพธิดาตะไม แล้วก็นางเทพธิดาก็เตไป ขะน้อยปึวอบุญมากลึงเอเนาะ บุญปึกลึงมานาไป คือเนาก็เล่าไป อีนางเนี่ยแค่บืนเปียลอานอง บืนเปียลอานองฮะ